Kemae mi ojol ka, sallona. Sampai itu kutanya. Oh, kita mengorder di Barukang ini? Oh iya, ke Barukang lah. Ai, kalau di sana, siapa tahu perang lagi di sana. Tidak ji, Barukang tu aman mi. Serius kah? Jangan deh. Jadi bagaimana ini? Oke. Cancel dulu. Cancel? Nanti saya hubungi temanku, siapa tahu bisa kita naantar ke Barukang. Oh, kita ji pade. Cari amannya pade bagaimana? Karena yang penting aman mi ini Barukang. Halo, saudara, di mana ko? Bantu ka dulu deh. Ada orderanku ini masuk, tapi daerah Barukang. Agak malla-malla ka. Siapa tahu bisa diantar kita. Oh iyo nah, kutunggu ko pade di sini nah. Sekarang nah. Oke, saudara. Assalamualaikum. Weh, Rasi. Apa, ngapa? Ngapa dia lagi? Saudara, kenapa di Barukang? Ngapa terus? Apa? Malla ka. Ah, cece, namallakkang. Ya, ini tekamma anne? Cancel. Kalau apa? Ke Barukang? Iye, Barukang. Boleh ji kita ngantar, karena na cancel ki. Ngapa na cancel kamma? Passang nakke mange ke Barukang. Betul, Pak. Ba, gampang mi itu. Ba, iyo. Hah? Kurang ini, na kayak simpiri ki lurang. Ini apa? Kenapa, kenapa? Barukang. Namallakkang punna Barukang. Iya, nakke tosseng kuasai, nasaba anjo iya timboro wara iya, bisa dikatakan nakke tong ta'galaki. Aman jadi? Iya. Aja baru lagi. Tidak ada yang malla pura-pura. Aman mi. Aman. Manna aman, manna tidak, Aman mi. tidak malla nakke. Aman Barukang. Jadi ngapai? Nassa mi diantar ka? Nassa mi. Oke pade. Kau dapat pakai nyamang ya? Iya, iya. Ada tanya dia? Iya. Iya. Barangta eh? Ada ji dia. Nah, apa nimallakkang punna Barukang ji? Ka daerah kekuasaanku ji anjo. Iya, Barukang ji. Kayak, eh? Barukang ji daerah. Oke, langsung. Oke. Barukang ji pun. Ngapa ki sengka, Om? Anu, ta'mea ka rong. Oh, ero ki ta'mea? Tayang mi rong, tayang mi. Iya, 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 iya. Temo koro kari dulu deh. Tenang ko itu. Iya, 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 iya. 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 Iya, iya. Tena ja. Nukana pae ini ta'mea, sinampe pi punna nampa rong. Oke, pasti kita mana tapi. Oke, Om. Iya. Tayang mintu. Iya, iya, Om. Jadi, kana-kana nia lurang. Edede. Anu, malla tonja sebenarnya, ka simpiri ki lurang kodong. Kodong, na Barukang anne kodong, kutelepon ki lama. Kemae mi ini ojol ka? Nakana ta'mea, sallona. Woi, apa nupare antu? Kau nganre di sampah. Dede, dede, dede. Kata siapa ini? Siapa ni? Ngapa ni kau ni? Nia lurang ke Barukang kah? Roja, dah, dah, dah. Angngapa nu nenreng? Tidak nenreng, nenreng ini kau dia pakai siapa? Aduh, gua ada kasih bang. Oh, tanja'nu malla betul lah. Ngapa na kumallakkang? Kau pade nih? Amba mi, amba mi. Amba mi. Tena kumalla. Ka nenreng bangkennu antu. Dia kira kuat ini apa? Kata, Rego Gelap. Anu. Apa? Warkop apa kah? Warkop Tanggo. Warkop Tanggo. Iya, Warkop Tanggo. Mani, mani, mani. Dari Bogor, tak keren. Cuaca ya pun tidak menentu nah, biasa bambang, biasa bosi. Ya, Warkop Tanggo. Ngopi rong. Kamu pemirsa setia, eh, punna panggil lurang. Ngopi dulu. Ya. Kita anrinni ma mempo deh. Iya, iya, iya. Sallo lagi. Sallo, sallo penting. Iya, iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lurang battu kemae antu? Ri anu, ri antu, tapi ri sumpaeng jai lurang nitolaki. Oh. Agang-agang tena alle lurang punna penumpang rinni. Alhamdulillah, anne Barukang anu mi, battu ngaseng maki. Injo kukana, kukana ngaseng di ana-anaka. Ya, apa ko malla dulu, ini sudah Barukang sekarang sudah kondusif. Selain orang-orang di sana sudah mulai sadar, ya, aparat juga, alhamdulillah, bagus pengamanannya lah, toh. Iya. Iya, iya, alhamdulillah. Berkat pengamanan ini luar biasa. Jadi aman, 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 aman. Kayaknya sanging battu ngaseng maki mae, battu ngaseng maki. Info-info ini banyak juga yang selalu ini sebar-sebarkan, seakan-akan di sini allo-allo. Tenamo iya, tenamo iya, aman sekali mi. Iya. Ini 10 hari ini. Iya, iya. Iya, aman sekali. Alhamdulillah. Sudah, ekonomi sudah jalan kembali, pulih. Iya tawwa. Nah, ini ada spanduknya di mana-mana. Mau mi 2022, masih zaman kah perang, eh. Nah, ini naik besar, naik ke anak kan. Sanging siba'ji mami, cece, cece, cece. Bukan anak utara kalau ikut perang, lebih baik putus cinta daripada kena busur, guys. Anak utara cinta damai, anak utara bersaudara. Ngapai? Iya, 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 iya. Aman negara. Nah, jadi ini saribattangku ni. Biasa ballorang, sanging nakana ricuh Barukang, tenamo he, gini. Oh, aman negara.